Radio Darason. Hawarra adǝ nandiro Fatima Grema Moto o Cabinet Foundation ne Radio Darason International lǝbsǝna da nandiro kǝrajin. Darason. Ngǝla masha Allah ushe kasadǝro. Kǝrǝntǝma, assalamu alaikum, uso tusuro kuru adema uso andia kǝrǝntǝro nda kanadi. Hawarra dinaye. Buro salakin kǝla hawarrai da falfallo gonge fano. Adudu doin kasuwa coronavirus ye dǝ dinaladǝn waje ason tǝren na kara. Gǝradiya Boko Haram mai bǝtǝrǝm bǝlin sarra tǝmzana humana Kukawa adaima Magumeri kǝre Borno yala gǝdi lardǝ Nigeria ye lan. Askǝrra mara sami kǝnasarra sondana naptǝram doni karapka gǝradiyaw ISWAP pe mada tartayin. Tǝdǝr lita 89 na diwal doni ngawo suriyan cidar gozanai masoda ba gomnati kǝre Bauchi sandiya foduzǝna. Karapka Messi koye gawo nakkǝl Jama'atu Nasril Islam me kǝshana dadiyiro bana sǝdǝna. Karapka UNICEF pe dinaye gawo nakkǝl gomnati kǝre Yobe mailaro kǝrtǝro sǝkǝna njim done kǝrai suro kǝre den waltǝm gǝdǝminnaro yasaro. Gomnati kǝre Yobe dalwa 21 na fattana masodǝ ba fodutǝ musko kǝmanzairo hazǝna. Dare dǝ kǝre Adamawai komitiya kǝrtǝro sǝkǝna kǝla jiliyai kǝllo balimiya sodǝ suro kǝre dǝyen faidatinnen. Kamil hawarrai. Kasuwa done hangal amso ya sǝngǝna ma sha coronavirus lan notǝna ma dǝ waje ason dinaladǝn tǝren na kara tǝdǝr jami 22,593,688 na zamzǝna. Amma atǝman yayi suronzalan am doni niskiya sonda salamzana maso mbeji tǝdǝr 15,315,129 na. Adaima suronzalan am doni anaskunza so afirtana maso dǝ sandima du 791 na kǝladǝ 200 ya. Adaima lardǝ doi Nigeria ro walteya huma done kasuwa tartǝma kǝltiye sha Nigerian Center for Disease Control lan notǝna ma de kawuliya sutuluna kǝla jami tǝdǝr 593 na kasuwa dǝye bǝlin sarro zamzǝna sǝ hawar baratǝmasoro warmajo. Kǝriya doi am gultǝna ma adǝ bǝlin sarro kasuwa dǝye sandiya zamzǝna maso dǝ sandima kǝre done Plateau ye shima kǝlawo tǝdǝr kam 186 na. Lagos ye kam 172, birni kura Abuja ye kam 62, Oyo ye kam 27 na. Adaima kǝre done Delta ye kam 25, Rivers ye kam 20, Ondo ye kam 19, Edo ye kam 18, Kaduna ye kam 17, Enugu ye kam 12, Akwa Ibom me kam 10, Ogun ne kam tulur, kǝre done Abia Gombe ya dǝ kam arakkǝ arakkǝ, adaima kǝre done Kano a Osun na dǝ kam yaskǝ yaskǝ sǝ bayanna cǝdo. Adai flesna adudu doi am done kasuwa de sandiya zamzǝna maso dǝ sandima 50,488. Suronzalan am done niskiya sonda salamzana maso dǝ sandima 37,304. Adaima suronzalan am done anaskunza so afirtana maso dǝ sandima 985 sǝ adaida zundunzan bayanna chodo. Askǝrra lardǝ Nigeria indi anaskunza firtana suro bǝtǝrǝm done gǝradiya Boko Haram mai bǝlin sarro humana Magumeriyero tǝmzanailan. Adaima tada muskon ka lortana kada goza lezana suro humana Kukawa kǝre Borno yala gǝdi lardǝ Nigeria ye lan. Wakilnde Amina Abba Gana cibda warata kamil hawar de da kǝraturo. Amina Abba Gana ai hawarro. Nzǝrtariwu Boko Haram be bǝla Mamuri shidoi headquarter humana Mamuriye dǝro kǝre Bornoye yala gǝdi lardǝ Nigeria yero bǝtǝrǝmma satǝna. Waktu do askǝrra nzǝrtariwuwa kamanza kǝriwuzai ladǝn askǝrra indi bawuza kamu tada kǝriya falla adema nzǝrtariwu Boko Haram be kada anaskunza firta. Cidawu nzurfoye dǝye bayanzain dǝn yim talawa kajirro troktalan faidata bǝtǝrǝm adǝa chaudo. Komanda askǝrra tǝgǝnasse sha Special Task Force lan notǝna ma dǝye, shidoye kwa Menjo Manga shima bǝladǝa sǝmosa bayanzana. Adema suro tada kaye bǝladǝye falnza Bunu Bukar ye bayanjin dǝn nono, bana komanda Mangayen kǝnasarra chondo. Kuru ngawo nzǝrtariwu kada lorzanaye, sandiye turokta na nzǝrtariwuyedǝn mowa kuntenro. Nzǝrtariwu diye litari doi General Hospital le karǝngǝn gomnati kǝre Borno ye sasǝnaye da warzana. Turokta bareye fal goza lezana, adema bulette kamu tada kǝriya falla cezǝna. Awo gultǝna ma adǝ kawu askǝrraye sandiro bana sautinlan wakano. Hawar ada samǝngayen huwuma nakuwaye diyero bǝtǝrǝm satǝna. Nasha doi kasu bunye sǝdin bǝla bayedǝn taktinro wallono mawu yakkǝ kozǝna allan nzǝrtu gomna kǝre Borno yala gǝdi lardǝ Nigeria ye Professor Babagana Umara Zulum bero bǝtǝrǝmma nasha dǝn satǝna. Adǝye sǝkkǝ gomna diye askǝrra zorzǝna do askǝrra lardǝ Nigeria ye diye mana adǝ nji janan kurrum yero tawassana. Hakkaza mana fane-fane fomjin kǝla nzǝrtariwu diye bǝla bayeda samonayen do kwamiyayi nasha askǝrrayen kawuli kǝla bǝtǝrǝm adǝyen sotulu mana ada tawassai. Amina Abba Gana, Radio Ndarason International lardǝ Chad ye, yala gǝdi lardǝ Nigeria ye. Ushe kasadǝro wakilnde Amina Abba Gana kǝre Borno lan. Askǝrra mara samiye kǝnasar ra sondana naptǝram done karapka gǝradiya awo muskon bunduwa sandiya ISWAP in notǝnai mada tartayen. Na done fori ci Sadiyen gegeta napsana masoilan. Wakilnde Rukayya Ahmad Albe cibda warrata hawar shima da kǝraturo. Rukayya, ayi hawarro? Gyargyar askǝrra Operation Lafiya Dole tawada sǝdǝna kǝnasar zǝrtariwu Boko Haram ye doi sandiya ISWAP lan notǝna madǝro konnoa furumtuye na ndilan kǝre Borno yala gǝdi lardǝ Nigeria ye ladǝn. Sandiro konno ada furumza mara samiye doi lardǝ Nigeria ye sha Nigerian Air Force lan notǝna madǝn. Bayan adiye suro kawuli doi yim larafa sandi askǝrra adiye sotuluna ladǝn culuwo. Adema askǝr la Major General John Enenche wono. Na doi indi sandiro konno ada furumzana ladǝn fal surodǝn njimma doi sandi zǝrtariwa adiye karyaza kǝriwuye gǝnazain mado. Na diye shiro Bukar Mairam gultin ci kǝmadu Saduye. Kǝre Borno yala gǝdi lardǝ Nigeria ladǝn. Adema fal diye naptǝramza doi sha Dole lan notǝna ma anǝm kǝre Borno yala gǝdi lardǝ Nigeria ladǝn shidiye. Suro kulashi doi intelligence, surveillance and reconnaissance ye sǝdǝna ladǝn tawacce shi Bukar Mairam adiye na doi kura fal zǝrtariwa ada kazadalanzaswa dasauna mawo. Sandi doi naptǝram Dole madiye karǝngǝro na shima dǝro isa buron na kokiwa adema yala-yalan kasharu. Rukayya Ahmad Albe, Radio Ndarason International Chad, Maiduguri, yala gǝdi lardǝ Nigeria. Ushe kasadǝro wakilnde Rukayya Ahmad Albe kǝre Borno lan. Tǝdǝr lita 89 na duwal doi ngawo suruyelan sandiya cidaro gozanaye maso da ba gomnati kǝre Bauchi sandiya foduzǝna. Kamil hawar de da ci wakilnde Hadiza Dawud ten fano. Hadiza Dawud, ayi hawarro? Gomnati kǝriye Bauchi lita cidawu guye tǝdǝr sandi 89 yayi kǝriye dǝn kula suson dǝna. Komishina done cidawu ye kǝriye diye Abdulkadir Ibrahim Chikasoron dǝ shima hawar matamasoro bayanzǝ. Adema kuru shiye wono komiti done galatǝna ma kulashi cidawu ye kǝriye diye dǝn sandima lamar ada kulassa asuwondo. Suro bayanzǝye dǝn bayanzǝna kǝla lita gultǝna ma adǝ na gaden cidazain dǝman kǝntawu daji kǝriye diyen waltana samoyin sǝna. Kuruson suro bayanzǝye dǝn wono kuna miliyan kada kǝriye diye dǝ kǝla lamar adǝyen turotin sǝ bayanzǝna. Adema kuru sandi lita gultǝna ma adǝ kuna kǝriye diye dǝn sandiya allamgada, adema kuru kǝriye diyero cidazain dǝman waltana kuna kǝriye dǝn samoyin sǝna. Kuru shiye wono gomnati kǝriye diye dǝ kǝla jiren cizǝ dazǝna lamar ada kǝlturo. Kuru ndu yayi lamar allan sha tǝwondiya kolzain ba, sha howomzain sǝ fate farakko bayanzǝna. Hadiza Dawud, fato Radio Ndarason International le, Maiduguri, yala gǝdi lardǝ Nigeria. Ushe kasadǝro wakilnde Hadiza Dawud kǝre Borno lan. Karapka Mercy Corps ye gawana kǝl Jama'atu Nasril Islam me kǝshana degǝro kariya kǝnzambi moya samzǝna suro nguro done Limanti Maiduguri yala gǝdi lardǝ Nigeria ye lan. Wakilnde Fatima Shatima shima nada dalzǝ, adaima kamil hawar de da cinzan fano. Nguro ye lan karam. Kalari. Yo ayi ro fam, ngo kare doi Mercy Corps fajen aya nairo suro Limanti watin kamuwa degǝro samzana, ayi ro fam? Zauro kǝji fanyena, tǝmanyen da doce wanda da Ala cero kuwa asura da kozǝna ro bayan. Yo ayi ro fam kuru am doi sonda ye dǝ sai wani ya kǝla funna sondain dǝ sai ro jiri ro kawuli sai ro yimin. Sai da ai kanadi gozan Ala nuwan zaru sunna next isa ya kuruson ndan sai. Assalamu alaikum. Dusu. Wa alaikum salam, Hamsatu Burema sui. Nguro yilan karam? Lalarin karam. Ayi sandi nyiro samza? Ngo ya andero towel so, pad so, lotion so, ngo ya andero kada samzana, karu kəjinde fəlenyena. Ayi gulləmin am Mercy Corps ye jane ayero? A godenyena, askərnyena, taidaza ma karu kəjinde fəlenyena. Da Ala sandiro arzinza səra. Yo da am so ndai do kawuri jiri yimin? Sai ye kanadi goza, insha Allah ku yelan Ala isəiya sandi nuwanza ma. Assalamu alaikum, ndu sunəm? Fatima Abubakar. Nguro yilan karam? Kala rila. Yo ayiro fam ngo kare do nyiro samzana kamuwa dəga yare? Sai da ye karu kəjinəna, Ala ku sandiro səra. Assalamu alaikum, ndu sunəm? Hadiza Muhammad. Yo ayi ngo kareya do nyiro Mercy Corps fajiyan ayi sana də jiri yiro nyi ye fam kamuwa adəgairo samzana də? Ala barga səkə, askərnyena, godenyena, kəmande Ala caibara so ya Hafsa Kura də ya banaza, am so ndai ma də ye təma fando ya. Yo ayi so ayi so nyiro sado? Pad so, towel so, Dettol so, shawul so, akai andero sado. Ngəla, askərnyena. Assalamu alaikum, ndu sunəm? Wuma sunyi Halima Azri, Chairlady Limanti Women Development Association. Kəla ngo am Limanti Women Development Association də Women Council ye suro nguro milan kareya do isairo Mercy Corps ye cina kamuwa də gairo adə, ayiro awo shima də fam? Awo səkkəna də, caman awo jiri ya karunyin taidazə, wu man be do imbale man muko kəl jama mewu ye suro kungiya yen gənanye, cidi jama mewu ye kəlte cidi ye, kurman kam adə ye taidazə kəjinzə fanzana, kam laanon ma raksə walwo, san ma raksə tuwin ba, sa laan nanzəman banan karo. Yo awo jiri ya so ndiya zauro shakkərnojin. Adə nankaro də caman na mena ma meeting ma, number one ma, idea ngəla wa yena, kamuwa do yin jiri adə ye rəmanye, ande ye kamu nduso kamu ye, awo kamu woso, kamu kamanzə ye awo do shiro zaunozəna də, adəma nankaro kəlte awo shima də yiwoye, kare kamu ye, kamu ye kənzambe sa loktu kənzambi shiro manazəna gozə ishin ma də, da wurnye gonye sandiro caye, sai taidaza gana gənye ro kəjinza fanzana. Yo ayi am do so nda shima no kawuri ro sairo yimin, wune fu Mercy Corps fajina adə awo laa gade sairo dawarzəna? lambiya. Insha Allah dawarnye yana. Ande kǝla ande mai bana ande kun bari ne sairo dawarnye yana yaye kuru suro kawu gana laa adǝyen walte yeshe sairo iyen insha Allah. Ya ngala, askǝrin. Wushe kasadǝro wakilnde Fatima Shatima kǝre Borno ilan. Kǝre Yobero waltiya wakilnde Alhaji Sharif Bura cibdawarata hawarra kǝraturo. Dawudi doni bana ilmuye duli sǝnanairo kǝnjoye majlis kǝlakǝl dinai sha UNICEF lan botin ma ngawana kǝl gomnati kǝre Yobe mailaro kǝrtǝro sakkǝna njim done kǝrai bǝlin sadǝra gartai adaima na done gǝradiya Boko Haram mai bannazana maso da gade minnaro waltǝm yasaro. Kamil hawarde da ci wakilnde Alhaji Sharif Burayen fano. Alhaji Sharif Bura, ai hawarro. Hukuma asusu bana ilmuye nduli sǝnana do kǝnje majlis kǝlakǝl lardǝ dinaye UNICEF be botin da musko kǝl gomnati kǝre Yobe ya sande aji dono kǝraye sandi 80 kwa yasa hatta garra soa kǝre dǝn itagasai, 40 humana Fiya ya hatta 40 dono humana Bade ya kunten soro. Kaurinzǝ yen wakil dono hukuma UNICEF be kǝre Bornoye Mister Clemens Adams, kwa cidama hukuma de Dahiru Abdullahi Bala ye sha wakilzǝna ye, she hangal songo dono muskon barimiya hangal songo kǝndo so de sǝkkǝ sana 52 duli dǝ sodu maranta sodun lezai baro bayanzǝna. Kurman sana dono 73 so kǝre Yoben ro bayanzǝna. She nasha yala gǝdi lardǝ Nigeria dǝ nguwunza so maranta sodun saluna, sana 2.2 yeya sana 4.4 dǝ kǝre Adamawan, sana 1.6 dǝ kǝre Yoben. She ade sau maranta sodo bǝtǝrǝm sodo kordun yado dǝ sǝkkǝ nasha dono hangal songo sǝde maranta alama sana 22 neya nasha dono bǝtǝrǝm sodǝn bannazanaro bayanzǝna. She hukuma dono UNICEF be de tawadǝ cina nasha dono kǝndaram zusuna na soda bana nasha dono kǝndaram ngalwa hatta ilmu dono muradata sandiro kǝndon she futu bayanzǝna dai. Musko kǝl gomnati lardǝ Germany ya hatta hukuma dono UNICEF da sande cida kǝrtǝro sǝkin nasha dono hangal songo muskon barimiya soda kǝrǝtǝ wa hatta kaziyi dono ilmuye suro kasuwa dono COVID-19 ye soda sulfa matin. Adǝma dono nando fandiye kudena wo, Alhaji Sharif Bura, fato Radio Ndarason International, kǝre Yobe, yala gǝdi lardǝ Nigeria ye. Wushe kasadǝro wakilnde Alhaji Sharif Bura kǝre Yobe lan. Adaima wakilnde Alhaji Sharif Buraye waltǝ hawarra lǝbsǝna. Gomnati kǝre Yobe dalwa tadǝ dǝ 51 na gǝradiyawu dabba so andal tusai kǝre Taraba ilan ndalzana maso da ba kǝmanza soro hazu cina. Kamil hawarde da ci wakilnde Alhaji Sharif Burayen fano. Kǝlewan kǝrǝnno. Gomnati kǝre Yobe hukumalaro dalwa dono 51 dono kǝre Taraba en am dono dabba andal tusai ndalza kǝre Yobero sona samona soda kǝmanza soro hazana. Tamshi gomnati kǝre Baba Malam Wali she komiti a gomnati kǝre koksǝna sau ne dono shara ya kǝngaro tawadǝ am dono dalonza soa ndalzana soda asutin ko shawa gizǝna. Director fella nzǝrfe cidaram tamshi gomnati kǝre de Alhaji Yakubu Musaye she adǝye kasadǝ gomnati kǝre nasha dono nǝptǝ ndǝlefa ya kǝre dǝn fatin sǝna. She dalwa dono 51 dǝ humana Bali dono kǝre Taraba dǝn ndalza kǝre Yobero chaudo, kurman yim kawu kǝntawe 6 kǝnta August ye sa 2020 dǝn musko kǝl cidawu nzǝrfe ya hatta banga dalwa da musko dono am dono ndalzana sodǝn samoro. She gomnati kǝre dǝ hangaltǝna nasha dono hukuma nzǝrfe soda banan nasha dono kǝlakǝlla hatta kǝre dono cida ya kunten tawadǝ nǝptǝ ndǝlefa ya hatta nzǝrfe soda kǝre dǝn fatin. This demonstrates the commitment of the Yobe State government for the continuous sustenance of peace and public order in the state. She gomnati kǝre dǝ bana cidawu dono nzǝrfe sodo sǝdin nasha dono kǝlakǝlla hatta gerger dono kǝla tilonna matin hal dono hangal songoye so hatta halla gade batti gapsǝna soda kǝre dǝn kǝrinun baro kǝndoen. Is highly committed and determined in the support it renders to the security agencies in terms of logistics and funding. Am dono tawatsana daloro kǝmanza sodǝn Musa Umaru wa, Abubakar Umaru wa, hatta Adamu Umaru wa, sande askǝranza fǝlezana, tǝlama funon kǝla dalonza soda sandiro kǝlakten. Na gode kwarai kwarai. Alhamdulillah. Na gode. She dalwa da bǝla dono Dakka humana Bali kǝre Tarabaye dǝn dalaro bayanzǝna musko dono am sunye son burwa dono dalwe sode chemoro bayanzǝna. Chief Magistrate dono shara Magistrate Court bǝla Damaturu A.M. Jajere she shara hom fursǝnarǝn sa 2 kǝndo ya sandiro kamzǝna ha baro. Conspiracy and theft of domestic animal, contrary to sections 97 and 287 of the Penal Code. And the magistrate sentenced them to 6 months imprisonment for the conspiracy and 2 years imprisonment for the theft of domestic animal without option of fine. But the sentence are to run concurrently, so they will serve 2 years imprisonment. Adǝma dono nando fande kudena wo, Alhaji Sharif Bura, fato Radio Ndarason International, kǝre Yobe, yala gǝdi lardǝ Nigeria ye. Wushe kasadǝro wakilnde Alhaji Sharif Bura kǝre Yobe lan. Kwamidǝ kǝre Adamawaro walten. Darari kǝre Adamawai komiti a kǝrtǝro sǝkkǝna kǝla futu done jiliyai kallo barimiya sodǝ musko jami so ilan faidatainnen. Komiti gultǝna ma adǝ kǝrtǝro choko sau done tada am muskon ka adaima karinda soa sumonza soa gǝrtǝro. Wakilnde Umar Bukar Gaji cibdawarrata hawarra kǝraturo. Umar Bukar Gaji, ai hawarro. Komishina dariyaye kǝre Adamawaye Odubenga Adenye shiye wawurma sotuluna kǝla done balimiya do kǝre dǝlan fomjin tartib ba, kuruson kakadi ba ma fomjin, musammanno musko done am kai vigilante so kuruson civilian JTF so karbina so yen fomjin de kǝla dǝlan sulu shiye wawurma manazǝna yim talawaro suro birni kura Yola yen gerger dariyaye kǝre Adamawaye dǝlan. Shiye manajin ladǝn, cima done dariyaye kǝre Adamawaye DSP Suleiman Yahaya Nguroje shima wawurma shima da hawaruro jawawa sǝdǝ, shiye guljin ladǝn wono, am done kalan noata dariya banazain do nasha nziliyoye dǝlan, dariya banazain dǝ sandiye logo done dariyaye dǝn faidata au bi sunoso au gabde gabsǝna dariya da kurizǝna dǝn faidata, sandiye leza hal diwi diya sadin, kǝla adiyen musammanno komishina de dariya musamman ya shiye kǝrtǝro sǝkǝna kǝla kulashiya sandiye ita gatsa am done jiriyayi kallo balime da sonotin suro kǝre diye da kalzaye kǝla dǝlan jawawa sǝdǝna. Kuru shiye guljin do wono niya done dariya kǝre Adamawaye dǝ abima gǝnyi, kǝre Adamawaye dǝro nǝlewa nziliwa tawattǝye kǝla dǝlan sandiye ciza dasǝ jawawa shiye sǝdǝna. Dare dajiramo kura dariyaye kǝre Adamawaye Odubengaye wono jama kǝre Adamawaye da bowozǝna sandiye sandiro kǝla kǝl sadǝ, lamar done balimeye dǝ zauro isǝ ada kǝrizǝna sau adǝ dǝro kǝla kǝlnza majin sandiye ciza lamar da kalzaro. Kǝla adiyen we Radio Ndarason ne shiye am kaye kazadalan zala zandezǝna ayiro hawar shima dǝ sandiro kǝdewo, musammanno sandi balimiya do haramgata do lardǝ surodǝn rozan ma mbeye kǝla dǝlan sha korike wuro jawawa cina. Amma sau nziliwe dǝ sǝkǝ shiye sunzǝ bayanjin. Yo, futu isǝna dǝ kǝnjǝnzǝ dǝ zauro ngǝla awo commissioner dariyaye sǝdǝna ma dǝ. Dan suro am don contact vigilante civilian JTF lan, am laa mbei awo shida madǝn tǝmta leza awo diwi diwi sadin ma mbei. Akayi don zuru tayi dange shiro goyon baya dikana, amma awo fal sha ngodonyen manyen ma dǝ screening sadǝ suro amndeyen. Suro amndeyen screening sadǝ, am ngǝla ngǝla suro mbei, awo dǝ lamkatenza Ala nankaro gozana lezan ma mbei. Kǝla adǝyen screening andero sadǝya raye. Yo, ayi gullimin, kǝma alamanna kǝntawa diyau kozǝna ye dǝn nguro do Jambutuye ladǝn am laa kai, kam laa katenzaro awalaga har anaskunzǝro walzǝna, nyi kuru minna har ayi sǝdǝ gǝnyi sǝkǝ shiye balimiya da mano? Adǝ ma sǝkǝ, awo sǝkǝ balimiya da mazǝna dǝ. Dan sai dǝ hukunci don gozana ma dǝ monzǝ hukunci shiri ma dǝ directro sadin bawo. Dan mai yarin be ina dǝn nankaro mai yaro haza sai ma mai ya sai ma sadin, saiye tayi zaza kuskure sadǝna don awo adǝ ma ai kaza za tada ala yanzǝ sǝrǝmbǝna dǝ zauro kuskure kura sadǝna. Yo, gade kuruson shi commissioner dariyaye de manajin dǝn gulzǝna kǝla kǝl sandiro jama so de sadǝ kǝla balimiya dǝ jiriyayi kallo fomjinne, anai ya gullimin? Adǝ ma dǝ zauro ngǝla, kǝla kǝl dǝ kǝma marayena kǝla yiyenden karaye. Am do kuru lamar mananzaye dǝ asuzai dǝ, sai ayi Alaye sǝdǝna ma sai ayi da asuye kǝla lamar mana dǝye dǝ asuzain. Kuru kǝla kǝl dǝ kǝma do suron man karaye. Kuru waltǝ kǝla kǝl cai baro waltǝ sondin. Botu jire dimin jama done Adamawaye? Botu Adamawayero kure dǝ, loktu kure cida civilian JTF kǝla Boko Haram yen badinyiya ndar hadin kai sadǝna kai commissioner police-nzǝro dole zamar hadin kai da sadǝ kǝla dǝn awo don furo buriye naptǝ nǝlewaye tǝkkǝna ma dǝ kǝla dǝn awotin. Hayyamaro kǝre Adamawaye dǝ shiye suro kǝreya yala gǝdi lardǝ Nigeriaye dǝn bǝtǝrǝm done nzǝradiwo Boko Haramye dǝ sha zau zamzǝna, musammanno hukuma na done Madagaliye so, Gombiye so, Songye so, Maihaye so, Mubiye so, saa ngawoye dǝn sandiya zamzǝna, amma kǝma dǝro Ala bara sǝkǝ naptǝ nǝlewaye waltǝ jama so fanzaro waltana. Umar Bukar Gaji, Okapi Net Foundation done fato Radio Ndarason Internationalye, kǝre Adamawa, yala gǝdi lardǝ Nigeriayen. Ushe kasadǝro wakilnde Umar Bukar Gaji kǝre Adamawayelan. Hawar do Umar Bukar Gaji allan dare done hawarrande kuyero keshe. Kawu karen samge cinno nairo kǝla hawarrai da fal gonge fanowo. Nairo hawarra kude fanowa. Nzǝrtari Boko Haram mai bǝtǝrǝm bǝlin sarra tǝmzana huma na Kukawa adai ma Magumeriya suro kǝre Borno yala gǝdi lardǝ Nigeriayelan. Suro bǝtǝrǝm gultǝna ma allan jami kada anaskunza fǝttana, kuru adai ma kada goza lezana. Ngǝla kǝrǝntǝma, allan dare done hawarrande kuyero keshe. Wanneya sai loktunde fuye naptǝnde ya sayo faraskǝrammande tamtamma ilmutuwa kashimatuwa nandi basso dawarnyena ma dǝ kǝlewan kǝrno. Ma'assalam. Hawarra do nandiro Fatima Grema Moto Okapi Net Foundation ne Radio Ndarason International walupsǝna nandiro kǝrasǝ. Ndarason.